Lau, ya'ahowu ira ama ina ba talifusö fefu, dozi si so monitor ya'aga ba YouTube Nias FL Channel. Ba zi mane fala waluo zui, ifuli zui falukha ita, ba ni'omasi-masi'öda, ma program ni'omasi-masi'öda, ya'ia da'ö ne maedo-maedo, famaehagö maedo-maedo Nono Niha. Ya. Ba si mane si to'ölönia sa'ae, ya'odo talifusömi disabilitas netra, Franz Laoli, ba si mane si to'ölönia sa'ae, so darua ndra talifusöda, si so ba zingagu andre, so Bapa La'ia, ya'ahowu Pa La'ia. Ya'ahowu Pa Laoli. Ah, hewisa duria? Duria si sökhi Pa Laoli. Ah, da'ö zomasi-masi do. Ya'ahowu Ifan. Ya'ahowu Pa. Hewisa duria? Sehat-sehat. Wah, da'ö ni'aku-akuigu ya'ami. Berarti sehat-sehat ami. Fagölö. Fagölö ita. Sehat-sehat göi ndra'odo ba da, ba sehat-sehat göi ami ba. Duhu, Pa. Ah, ta'andrö saohagölö. Ta'andrö saohagölö si mane. Lau. Na me ginötö si lalö, no ufaehagö khöda sambua maedo-maedo, ya'ia da'ö dua da'ere. Iya. Ba Cianadu. La. Tamane, me lo da'ö da'ö. Ba walukhata dada zui Pa La'ia, la, ba ya'ugö Ifan. So maedo-maedo sinangea ufaehagö khöda. Hadia da'a Pa Laoli? Ba böi mi'ai- safuria zui da'a khöda. Böi mi'aigi wödania. Tapi ha humekhe bo'ö ma'i Pa. Na humekhe bo'ö, lamane da'ö ba li mane ma'ökhö, lamane senyum. Ya. Tapi na ma'igi, ifogere-gere wa'igi, aduh. Alai ndra'o. Tamane sa'igi ye kita. Sa'igi ke saya. La. Ya'ia da'ö wa'i. Judulnia da'a khöda Pa La'ia ba ya'ugö Ifan. Tuada Ganuno. Haniha döinia? Tuada Ganuno? Tuada Ganuno. Awena urongo khöda Pa Laoli. Galido. Galido. Ba so khöma ba da'e Galido, khö ama Elsa khöma ba da'e. Ba bologö dödöu, eh. Ya, iya. Inspirasi da'a bale, ya. Khö dalifusöma, ma khö zatua ma ama Elsa, bologö dödöu. Iya. Inspirasi da'a. Iya, ta'andrö bai bologö dödönia. Ta'andrö bai bologö. Ah, bologö dödöu. Iya. Na tola ihaogö dania, madala ia ba akha ihaogö dania, nggak apa-apa dong. Ba safuriania, Simiki. Hanya? Simiki. Simiki, asese urongo Simiki. Simiki hadia khöda Pa? Simiki sonehe khöu wae. Da'ö zara-zara wo botoki ba dödöda. Tuada Ganuno andre ua, mohon maaf ya, tuada Ganuno andre. Tuada Ganuno andre ua niha sebua sibai kö ana'a. Hönö tou, hönö yomo. Niha sebua ana'a. Mufahöna manö. Mufahöna lö fa'ambö. Lö fa'ambö. Na lamane ia zangalahi, na ba gamaedola khöda lamane, duha ye fonasi lao ba gamaedola khöda kan? Iya, iya. Ambö ia uwalelewasina. Mate ngai ada Pa La'ia. Duhu. Khö duada Ganuno, lö laku khönia gamaedola da'ö. Lö fa'ambö. Falelewasina so khönia. Falelewa sesolo so khönia. Falelewa tagu-tagu pun so khönia, ba ngawale-wale lewa sa'ae so khönia. Apalagi ngawalö gana'a hori so khönia. La, lö fa'ambö ya? Lö fa'ambö. Noa. Jelas ya ba da'ö, lö fa'ambö. Lö fa'ambö, ya. Berarti niha so ana'a. Iya, iya. Baero da'ö i. Omasi-masi ma ada na lawa'ö ia andre bale. Ni'omasi-masi'ö duada Ganuno andre. Haniha ni'omasi-masi'ö duada Ganuno ba so? Somasi-masi ia, ya'ia da'ö ne nisuno-suno manö. Ae, mate nisuno-suno, ya? Mate nisuno-suno khöu Pa, la? Ba, lö hadia dania oroma, lö te'ata, lö teholi, lö teturia wa sebua ana'a ia. Lau. Andrö i'akakasikö, i'alu'alui da'a ne, ena'ö lasuno-suno manö ia. Na perlu na'i, igazi niha. Misuno ndra'odo. Ele. Hewisa saba. Ba. Igazi niha bo. Igazi no niha la. Börö ena'ö oroma lö hadöi sebua ana'a baero duagu Ganuno. Lau. Igazi niha. Haroa khönia be khögu sara gerbau aiwa. Tunö ba zinga gerbau khögu da'ö sa'ae. Ele. Ye. Tunö ba zinga gerbau khögu da'ö sa'ae. Ha sara gerbau, ae. Mane-mane khögu da'ö. Mane-mane. Taizania. Ada ba iwa. Taizania, ya, da taizania. Tunö gerbau. Tunö ba zinga gerbau khögu da'ö sa'ae. Aba ya, ya uriga ya usi ya tunö ba zinga gerbau. La, la, la. Tuada Ganuno da'e. Galido andre göi, mohon maaf mege no khö zatuada, ya, mohon maaf ya. Wa si tobali kebetulan manö, mungkin kebetulan bertepatan la foto ida. Ba, mbologö dödöu. Iya. Mohon maaf, akatekau ndra'ugö dania magu la ia, wa me fa boto ba. Eluahania da'a göi zotöi Galido andre. Omasi-masi manö ia gofu hadia lawa'ö khönia ba möi-möi manö ia. Lamane khönia, aine iwa'ö lau. Falua da'a iwa'ö lau. Ba hiza'i, so gohitö dödönia. Ena'ö so ma'ifu, fakhai ia. Moeluaha khönia. Moeluaha khönia. Hulö zi mane da'a ena'ö. Moeluaha. Umane khöu ena'ö ifa. Fazökhi khögu batu bata andrö sambua. Au. Ba, fakhai sa tö ndra'ugö. Saba sendro wakhe. Ya. Hulö zi mane rumusnia da'a. Da'ö göi khö Galido andre. No ta'ila da'ö? Galido. Nau. Khö Zimiki. Ada göi khö Zimiki. Khö Zimiki andre. Awai halö-halöwönia ha fakoro-koroso. Fakoroso? Fakoroso. Ena. Manunö. Mage-mage bo lawo. Mage-mage ai da'ö. Efuna. Ba manunö-nunö misa falailö-lailö. Koe-koe mage-mage, da'ö falailö. Ba imane-mane dania misa ba da'ö ba lai, amai dola zoloyo wa'aurigu andre. Ele. Börö me Zimiki andre, termasuk ia niha sidede tödö, niha sidede tödö, börö no iröi ia satuania. La. Ba ilau-lau manunö-nunö, amai dola zoloyo wa'aurigu andre. Ha? Ötöna no ebolo, ege bua pade. Maka cui salaku. Ai. Sinunönia da'a ba. Siga. Oh, na. Siga molo'ö ya'ita. Iya, Tapi molo'ö tuada Ganuno dania, wa fabö'ö. Lau. Lö uzara wai khömi. Ba zi samuza inötö. Ibe pengumuman tuada Ganuno. Hadia pengumuman kedua? Imane haniha zi tola manunö ya'o. Ba ube khönia gana'a. Ba ube khönia roto. Lau, ya, lain na tenga Zimiki no mai te kuti tola. Ba ube khönia fefu. Irege. Tebai iwohi sai. Pak salah. Zara lalu. Dela seta. Andrö lasöda. Imane khöda Galido mege no. Tamane wai bale. Galido mege no andre tahalö persamaannia wöi ma ya la ia. Si fagölö khönia. Si fagölö khönia, tamane Tagiado. Tagiado. Ai, ba ya. Laŵa'ö khö Tagiado mege no. Laŵa'ö, hewisa Tagiado? Iŵa'ö, sagu. Sagu. Ha waröu gölöu ya'ö ba tuagu Ganuno. Iya. Na üŵa'ö sa'ae khögu worake-rake sinunö ba wanuno ya'ugö. Ai. Sabali ila. Kecil. Hah? Hewisa? Kecil. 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 Lau. Ba hewisa, Miki? Ai mano? Ah, yo lö möi dosa börö lö sagu sa khögu da'ö andrö. Imane khönia Tagiado, si mane wöi, bisa wöi khömö. Böi oya khömö sai. Ha. Da'ö he ndra'ugö solohe buku-bukugu. Hata solohe buku-buku andre sua? Solohe buku sagu ndra'ugö. Ane Tagiado ma Simiki. Simiki mege no, khö Zimiki mege no. Lau. Da'ö he ndra'ugö wöi. La, la. Böi sa'ae oya khöu ceritamö. La. Fökhö göda. Hadia zinangea luou dania bobe'e khöu. Lau. Ya bala ba tuagu, lagu ba Tagiado na si mane da'ö. Ya khöu ya no khöu Tagiado. Tagiado. Labe wai informasi khö duria khö duada Ganuno. Laŵa'ö, ha wara star ita siap. Yo ba lau. Ube khömi waktu, ube khömi ginötö mifa'anömi 40 hari. 40 hari. So 40 ngaluo. Eh, 40 ngaluo. Lau. Yo lau. Iŵa ada 40 ngaluo khöu sa, imane Tagiado. Ada 40 ngaluo khöu sa. Sabatana khö. 3 hari, 3 hari wöi da'ö ba. 3 hari. 3 hari da'ö khö, 3 ngaluo da'ö khö ya ba wai. Ngaluo ya ikunya. Apa desa, Pak? Lau. Iyo no awai wöi ane. Zinunögu no awai ufa'anö 3 ngaluo. Ayo ba lau. Ayo, Sir. Iyo he wai. Mofanö wai ndra Tagiado, Simiki, ba mofanö ira wai. Möi ira ba nomo khö duada Ganuno. Larugi. Lau. Ya'e khöda fotonga khöda. Ganuno. Dagiado. Oh, Dagiado. I'otarai gahe ofeta högö nomo nukha sisöhi. No isali ia ba nukha sisöhi. Ibai sasaba. Ai. Apa punya labe khönia, ya? Ai. Ibai sasaba. Oi tele to uzara mihöre, ba oi tele wa kofia. Beli. Ba li meföna lamane oi tele to faraba. Möi tele to faraba. Hadia faraba? Hadia faraba? Faraba de ama. Eh, faraba. Faraba de pa, la ya sifatu. Oh, sifatu. Tapi sifatunia, sifatunia irugi misi awada. Jadi ola fali ba da gitö misi awada. Faraba döi da. Faraba döi da. Wenda songi raba-raba ai ba lau. Tenga peraba. Lau. Faraba da. Lain kata da. Ifagögö ya tuada Ganuno ya, ya. Masua kagu da khöu sa Tagiado. Tagiado gö ndra'ugö göi, wa mai gi foto ngamö. Iya, iya. Mane khö Dagiado tuada Ganuno. Lau. Aniana wömö andre göi. Ya solohe buku sagu da'ö, solohe gama-gamagu da'ö, solohe nunukhagu da'ö. Fesuru lawai ya, fesuru. Fesuru. Berarti ibalia sawuyunia? Iya lah. Fesuru da'ö. Solosi-losi sifatugu da'ö. Ele. Börö niha si lö hina-hinao ma da'ö ba khöma ba mbanua. Ania dania. Fesuru. Ah, da manö mabe töinia fesuru. Töinia sindruhu sa Simiki. Iwa. Muhadu sa khöu wa fesuru ndra'ugö sa, imanö khö Simiki. Muhadu ndra'ugö sa wa fesuru. Faigi pa sa iparumö. Aore afönu balo-balo. Lau. Döula na mato dola lima ngaluo lö mu sai-sai. Ya'ugö ua. Ba da'ö sa dao. Wabömö. Hebe sasa? Wabömö. Ba, ya'ugö Tagiado, ya nahau. Simiki, iso nahau da'ö nahau. Nahau. Ba da'ö nahau. Ngoni-ngoni. Wa khö ngoni-ngoninia tuada Ganuno. Alö Simiki da'ö be iso ba da'ö. He so lau he. Mifaigi ezo nahania furi ba da'ö. Tabe ba ngai nomo? Lau. Wabö. Wabö. Fesuru no mai. Fesuru. Agi ba, fesuru mo gi dagö i ba Tagiado. Si lako bana gi sa ndra'ugö andre lö adi tanö böu ya. Ayo lö. Lila lui tanö böu. Ya to solo buku sagu ya sa nasa-nasa sifatugu ya. Na khögu sa e da khöu Tagiado. Na ilaku ba dödögu zase. Ibabaya manö nukhagu dano. Aduh. Walah, parah. Lau, me no tadoro, lau. Mifaigi manö mahada gönia ba da'ö ngoni-ngoni, na so gowi mahada ba da'ö misa ba, mifaigi manö hada manö nibe mi önia ba. Suka-suka mi. Ana khö Tagiado andre i ba. Yae, isusura gö, da. Uni sura khö Tagiado. Berarti isuno-suno ya. Iya ne. Ifafazökhi'ö gö Dagiado. Lö uzara wa'i khöu ama gula ia. La palauli. No awai-wai manga ira. Ya ba miolo base. Molo base Dagiado. Molo base wa'i Dagiado. Ya, hawara tola börögö wanuno ya, udua de ba Tagiado. Ya mai mol. Nisa si sa wanuno ya'ia, Balau. Ya ba, henagö khöda yane, boe? Henagö khöda, Mage-mage. Ngawalö zolili. Oh, ngawalö zoli. Mo termasuk mage-mage. Lau. Termasuk zaraina. Lau. Termasuk hada fefu zolili. Ai wa so, dekap da'ö so khögu tim da'ö nai. So khögu kelompok da'ö sae. Awa da'ö. Ifatunö khö ndra ago-agotania. Iŵa'ö, siap. La. Aya wa'i irugi molu mae molu ama ula ia. No bastari ta, yo lau. Labörötaigö. Labörötaigö. Ba ibörötaigö wa'i wanuno khöda tuada Ganuno wa'i Tagiado. Iŵa'ö lö sebua ana'a, lö sebua roto. Lö balugu si tehöngö teturia, baero duagu Ganuno. Bulu henga-henga ba bulu gezero. Bulu duria ulöndra. Ah. Mo te anu-anu saba. Ah, o te anu-anu khönia bulu duria ulöndra. Ah, ba he bulu falo. Ah. Ba lö manö fondrege zi sökhi baero duagu Ganuno. Ba ifa'oli-oli. Ifa'oli-oli. I'otarai si ulewongi, laluo, tanö owi, ba zi bongi. Afe manga wolobase, wui. Afe manga wolobase. Irege wa'i, marase wa'i ane da'ö. Kelompo musi da sa i. Löi be tebato. Ba mua bou banua. Ai. Lamane na ba khöda, Bu. Ba li khöda mane ma khöda, non stop. Non stop. Iya, iya. He, non stop. Bahasa zaman now. Ah, bahasa zaman now da'ö. Eluahania ahori album 1, masuk album 2. Lö uzara wa'i khöu fu magula ia. Bai. Yo siduhugö wa'i dölania khöda Tagiado. Irege wa'i 40 ngaluo. Ba 40 bongi izuno-zuno dua da Ganuno. Ya hewisa. Ya, ba. Ya'e zi no ufalua andre tuagu Ganuno. Ba. Hewisa, ya ba. Ibörö dödögu Tagiado. Hewisa, ibörö dödögu. Ibörö dödögu. Ya, ya. U'akui ndra'ugö. Lö si fagölö-gölö khöu, fa'onekhe. He ba mbanuagu andre, ba he ba mbanua bö'ö. Yaŵa khönia sa ba so. Yaŵa, yaŵa nasa ndra'ugö moroi khögu. Umane-mane nasa wa'ebua haratogu andre. Yaŵa, yaŵa. U'aka khöu tanga nai. Tuagu ndra'ugö sa'ae. Fatua ndra'odo khöu sa'ae. E ba si manö bö'ö. Tuagu Ganuno. E ba lau. Tamane da'ö. Da tatandraigö böi. Tafondrondrongo hewisa gihu Zimiki andre sisa. Börö tafaigi-faigi manö i, famio-mio manö dö ginihunia si andre. Ulö nihuno. Tenga wögöi ulö no nihuno no mao. Fani. Ulö nihuno no mao. Ngoni, ngoni. Hana, hana tua. Na lafakoni ya. Halö khögu sis, halö Zimiki da'ö. Ba be gotalua mai, ena'ö böi fahatö ndra'aga. Börö aböu. Lau tua. Lau he Zimiki. Tabu. Lafondrö niasu ganuhi wai Zimiki. Ah, biasa itu. Ba ngoni o, farita ngoni-ngoni bali. Iya, iya. Lafondrö niasu wai, lafondrö niasu noi. Zimiki. Zimiki. Imane Zimiki, "Ama, marase ma." Ah, lawa bio ya kamu. Pi tenga marase. Fareta, fareta, fareta. Möi fareta kö ndra'ugö tua Ganuno. Börö me ya'ugö solohe buku-buku dua dada giado. Ba ae föna'u. Hadia da'a ba? Lö hadia horögu, ae lo tenga horö. Horö tenga horö böi no lakaoni ndra'ugö, ae föna'u, ae be'e wanemali. Tego taluara andrö ama ula ia, 5 mete. Ya, iwa tua da kali Ganuno. Ya. Prit, stop. Stop. Aja prit ba ya, ada di kunia liu. La firi ke gua basoa. Ba da'ö fadadao ia. Böi, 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 böi fahatö beda. Göna khöda dungönia. Lau. Ta'unö nukhada. Ta'unö nukhada. Faigi manö nukhania no awu-awuö. Faigi nukhagu. Faigi nukhagu mo pade-pade. Lau khöda ya. Ya tenga dia ba Zimiki. Marongo-rongo ndra'ugö andre, manunö-nunö, falailö-lailö ndra'ugö. Ba da mafondrondrongo lailömö andrö. Ya khöu mage-mage o. Lau. Lau famage-mage khöda. Cökhö ya no. Yo lau. Lalu. Setel mage-mage. Tang, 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 tang. Tang, tang. Masuk ba no tikanya khöu. Lawa böi wö sa'e oya'ö suritomö, Miki. Hadia nisetel-setelmö, no mahaogö wö da'ö. Banyak jang wahöi. Tuada Ganuno. Böi setel-setel da no mahaogö da'ö. Niŵa'öma khömö wö'i. Lau famage-mage ba. Lo falailö khöda. Ai wö lö sa wö tua. Tafuli tayane ua. Da'ufuli uyane we tua. Tang, tang, tang. Tang, tang. Ah, iŵa'ö, noa. Pas. Pas ta. Noa, lö uzara-zara wai khöu. Lau. Iŵa'ö. Iŵa'ö dua he, börögö, iŵa'ö börögö. Iŵa'ö. Amai dula zoloyo wa'aurigu andre. Ötöna no ebolo ege bua bade. Eh! Stop. Noa da'ö. Lailöu me rugi me hauga bongi da'ö ba lailöu zui ya da. Ladi tanö böi ya'u. Ah, si mane ua. Fögögu. Oni-oni. Ohana tua. Famuri stodan. Fölido. Sane Miki. No mulai, no ibörögö sa'ae basi ndrogu khöu e. No möi yaŵa wönögu khöu e. Emosi ya, wa? Emosi do khöu sa'ae e. La, la, la. Ube khöu kesempatan bongi da'a. Haogö lailömö. Haogö lailömö ma'ifu. Beha dödö manö ya? Beha dödö manö. Lau. Mörökhö da Zimiki. Molo mahe molo. Lau mikaoni ia zui. Makaoni ia. Manö ia zui. Lau. Yo, ba nasi ba tosa same fazuzu nagi, no fahöna deala, no fasui emali. Ayo, no para tau gesai. Ya, yo tarai ma khösa irugi zi laetu böi falukaitu. Daripada ötema wönögu sauku andre si hola-hola. Hawaisa sa wönunya mula-ola. Bagimö andrö, esolo na ibagi mani. Jadi dari, tobali, daripada aetu bagiu ba wödagu andre. Labu, eh? Toböni khöu da'ö. Eta giado, hana tua. Ah, iŵa'ö fögögu nya dakhö. Lau. Yang abuli wai. E ba no wa'uakhö misane tuae. Böi sa'e takaoni ia ba uakhögu takaoni seiko ia. Ai wanoa. Lau, si mane waida. E ngoni-oni. Yo hana. Ya mi'ohe ba da zi no taföfögö me hauga bongi noa. Lau. Hola föfögö ama gula ia. Arakhagö sambua kota sebua. Tola töra. Hola föfögö. Ya'ia wa'ebua. Töra sa ndrohu ya'ia wa'alaŵa si yaŵa kota. Fanunggana, wa. Zi no ifazökhi balugu tua Ganunu. Irege dola öfa gaolo-gaolo. Ba le mofanö, ba le na lö ilau da'ö. Noa, lö uzara khöu wa'i. Ya ba. Sane, tuagu musane Tagiado. La? Wa'andrö saohagölö, fefu wa'erege dödöu khögu, awö halöŵöu, lala halöŵöu, ba wanuno ya'odo andre. Ba atulö. Sindruhu atulö, ba sinangea wa ya'odo andre nizuno-zuno. La? Ba nifozuma-zumange ndra'odo andre ba nifolafolakhömi ndra'odo andre. Ba wa'andrö saohagölö fefu da'ö. Ba si tobali si mane si no ufaehagö khömi luo no, ba wa na so zanuno ya'odo andre, ba ha sabali wa'ua'andrö khönia saohagölö. Ba si tobali fangandrögu saohagölö wa'i khöu ba wa'erege dödöu andre ba manuno-nuno ya'odo andre tuagu Tagiado. Ya'e. Sarakö wa'i. Lau. Ihalö wa'i da'ö, itema wa'i da'ö Tagiado. Gamuala dua da Ganunu. Ya ba. Oni, oni. Hana tua. Fondröni ha khizu khögu ya'ane da'ö. Zimiki da'ö. Ah, ifuli kanö ya. He, Zimiki. Apa ta? Sabi da'ö yozu. Hana ta tua. Böi si yo, yo, böi yo, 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 humo. Lawa'ö, aine, böi sa'e. Böi sa'e mo'eo-eo ndra'ugö ulö manusi fagelo ndra'ugö. Böi sa'e mo'eo-eo ndra'ugö. Aine. Feta föna kedua, iŵasane. Famaigi gu ndra'ugö andre muta ita. Ah, waisa sawa. Ba no göi muta ia. Muta ita. Ba taohi mofökhö. Hai waisa sawa. Ba hiza'i. Ha'uga kali ua khöu sa'e, tukari lö ilö mö andrö, lö tuka-tukari. Lau. Si mane-mane lö mane. Hadia khöu amai dola zoloyo, amai dola zoloyo, amai dola zoloyo. Hana wai talu nasi so ndra'ugö, tenga talu nasi so ndra'ugö. So ama tenga ba dalu nasi so ndra'ugö. Ba. He, ba istana so ndra'ugö andre bakha. Ba me lö ibe dödöu. Ba no ua khöu luo no. Ha sangai fagu mbagimö andre na. Lau, eh? Ba umane khöu, börö me ni'ohe Tagiado ndra'ugö, lau, lö uhalö tangagu wanguhuku ya'ugö. Akha ifodiwo ndra'ugö dania Tagiado. Hiza'i. Börö me no möi'ö ba da'a, si tobali kuri-kuri masa wuyu Tagiado. Ba. Ya, izin hanya tanah khöu. Lau. Oi bukusi ba zara wugai. Hadia bakha nibukusinia ba zara. Oi bukusi ba zara wugai. Hadia. Oi be ua moroto ba göle bubanio. Ba me no ibe ba göle bubanio. Ba awena ibukusi ba zara wugai. Ba awena iböbö ladari, ba awena ibe khö Zimiki. Ya, ayo. Buku-buku same föna khönia, oh, baso. Ayo. Lampa lauli. Sane, Tagiado, ba ya'ugö Zimiki, mofanö mi ma'ökhö. Ba no ube zinangea tanö khömi. Böi mifalali ba dalu lala. Lau. Böi mibokai ba dalu lala. Iya. Mirugi nomomi zamösana ba ba da'ö na mibokai. Iya. Börö sala na mibokai ba dalu lala. Tebai u'ila mibokai ba dalu lala. Tebai urongo. Lau tua, manö Tagiado. Lau tua, fefu goroisau tua ba u'o'ö. Aisa, Miki? Ai, lau tua. Ah, lawae. Famondrongo da limö, limö manö, wene hulö li mao. Eh, na luma wakhu-wakhu sa'e. Lö bolali. Lau tua. Ah, lawae bua. Kemai futa limö. Lau tua. Ah, berarti ya lima. Ah, lawa'ö. Para khönia oro, oro ma ndra'ugö ba nia si lö hina-hina oma saba. Iya. Nia si lö hina-hina oma sindruhu ndra'ugö sa. Lah. Mofanö wa ita tuada. Tagiado no meke. Mofanö ndra Tagiado. Eh, ta Simiki. Mofanö-fanö. Fa'arö ua da'ö naha, lala si no latörö. Ah, lala si no latörö andre dania irugi nomora, ma irugi mbanuara zamösana. Önö ngaluo wofanö. Fadödöu. Fadödöu. Te i'otarai ya'o feta ba tölu dala khöu. Ya, iya, toh. Bisa jadi. Önö ngaluo wofanö. Oh, önö ngaluo wofanö. Lau. Ba iböröbörögö wa'i. Börö me so mege lala-lala si sökhi lö, ba mandroro wa'i goroba khöda Tagiado. Lau. Mandroro, ba mandroro, ba mandroro. Mandroro, ba ini. Mandroro, ba mandroro, mandroro, toro, toro, mandroro. Berarti, oh, baca bahasa. Jadi, i'otarai wai ngaluo si föföna, si dua, si tölu, si öfa, si lima, arakhagö larugi. Arakhagö larugi. Me arakhagö larugi, irugi wai talu wala waluo. No sa ibebezo guna khöra mege ba lala ya'e bale. Tuada galia, tuada ganuno. Yo, ya'e palazomi selama ba lala, sagötö fofanömi ba lala, ba ya'e gömi. Ya'e palazomi. Larugi wai sifa. Sifa, ma fabaliŵa'ö lalara. Imane Tagiado. Ah. Sindruhu ia dua daga nono andre samiki. I'otarai nomo khönia. I'otarai ngaluo si föföna. Ofeta ngaluo si lima ma'ökhö. Afatö da iogu wowo potororo da. Si dörö-dörö ngasa ululugö ba hili. Ba si dörö-dörö ngasa utahaini ba naere. Ba no iŵa'ö, böi bokai ba lala. Lula hadia bakha da khönia, na tenga kara ia bakha da ni sösönia de khögu. Na tenga sasao. Ya'e wa'abua. Ba ya'e ndra'ugö imiki, öfa daole-daole, oh, ya. Eh, misa. Soaka böi. Alö khöu. Khögu khöma ia. Iŵa'ö, sabata ua wö Tagiado. Hana ösö manö sarakö da'ö ba. Ka no iŵa'ö khöda mege tuada ganuno, böi se misarakö, böi mifalali ba lala da'a dania. Iya, iya. Na no mirugi mbanuami zamösana ba da'a wena mibokai. Ah iŵa'ö, böi sa e'oyakhö. Sana ufaigi ki ndra'ugö wö mamotu. Töra moroi ba khö duada ganuno mege no ndra'ugö andre faha'ö ndra'o. Niŵa'ögu khömö, halö khöu da'a. Börö ufaigi bakha nösi da'a khönia, roti sataha. Roti sataha? Ba makara, ba makareke, ba magawu-gawu. Ibalie fohasania ndra'odo tuada ganuno andrö. Ba oi khömö atö ba. Ya'e wö khömö. Ya'e wö khömö he. Howulo-wulo. Ha, howulo-wulo. Ba aoha, bakha nösi. Ufaigi bakha da'a. Lafi-lafi gefe da'a bakha. Lafi-lafi gefe. Eh, lafi-lafi gefe da'a. Oya bakha gefe da'a. Oya bakha gefe da'a. Ana'a bakha da'a. Imane khöda Simiki. E, gö Tagiado. Haogö sibai khöu ua wangera-ngera. Böi aösö öhalö gangetula. Ah iŵa'ö. Lö halö ba. So wö ba wadanö ba daulo stou. Ayo ba lau. Moroi ba dödöu ba Tagiado. Yo, moroi ba dödögu wö le. Lö sagu khögu sa'ae, 5 hari wa'ara. Haogö hari fia fina urugi nomogu da'a sa'ae. 5 hari wa'ara. A suru-suru böböi ndraobo ndroro-ndroro daku nyai. Iba lau. Iba. Ohe, ohe ba daya ni. Ohe ba da'ö dorongania. Ihalö wai doronga goroba nia mege no Tagiado ba ibe khö Zimiki. Ihalö wai bukusania Simiki ba ibe khö Tagiado. Ya ba si mane wöi. Tafama tafao ha'ölö. Yo lau, yo ba be danga. Lafarau tanga welo mane, ya, ya, dangaku. Ya ba sogelö, ya sogelö. Ya ba leman mane sa, ya leman sa. Ba lau. Mofanö khöda Tagiado iwayaya khögu. Owu, owu. Ola bukusi. Ola bukusi. Lö i'ila sa wa bukusania sarawu kai. Lö i'ila bakha zowulo-wulo, le bupanio. Lau, oke. Noa. Arugi no khöra. Lau. Ifohani ia. Abörö wa khari-khari dödö Tagiado, da'ö zi oföna mamondrugi omonia Tagiado. Ibokai khönia noma. Ibokai. Hadia bakha nösi. E tolo ia. Ada kue sowoyu. Kue sowoyu, ita tu ya no. A, upa kue sowoyu. Auri afan kukue. Afan kukue. Noa. Penasara gi khöda yani andre. Khöda Zimiki. Ifaigi khönia. Ah, iŵa'ö gasa-gasa daua. Fatahö dangagu böi. Fatahö dangania iŵa'ö he sangasogö ya'o. Saohagölö. Lö si mate ndra'o. Önö ngaluo wa'ara. No möido awö Dagiado ba, no mangawulido ba nomogu iada'a. No mangawulido ba nosegu andre. Saohagölö da'ö sangasogö ya'o. Ba ya'e nibenia khögu andre lö u'ila hadia da'a. Lö aboto ba dödögu. Ba ubokai, sete sangasogö ya'odo. Ba na si sökhi ba fahowu'ö ia khögu, ba na si lö sökhi ba aröwö khögu. Yai. Ai fawa ihalö wolo pasenia. Ibokai. Iŵa'ö, he tuagu sangasogö ya'odo, tuagu soböi. Hadia zi lö udöna-döna? Hadia zi lö udöna-döna? Ya'e bakha gana'a, ya'e bakha wirö, ya'e bakha balaki. Fahöna. Ha gasa-gasa ba wamokainia da'ö lö? Tohare Tohare Tagiado. Iŵa'ö, he Miki. Ai, fuli sa. Fuli. Fuli norogu mege no sa. Iŵa'ö, ele. Hewisa ufuli khöu da'ö. Ba no fa'aohalö'ölö ita. No fa'aohalö'ölö ita mege. Ba no faoma tabe'e saohagölöda khö nawöda. Irege wai, ha tö faniasa, ba ha tö fatödödö zi toröi khö Ga'ada Tagiado. Ba no mege, khö Ga'ada Kamiki no mege, khö dalifusöda Simiki no mege. Ba möi ia khö duada, ba imane, "He tua, hewisa lalagu ba zi no labe khögu andre?" Ha iŵa'ö khönia tuada, imane khönia, "He nogu, oguna'ö sa buala nibe'e khömö. Böi ata'u'ö da'ö sa. Ba hiza i nogu. Böi abe'e dödöu ba buala andrö khöu." Ya'ia. Ba ena'ö ö'andrö saohagölö ba zangamolagu ya'ia khöu. Hadia zinangea tahalö famaedoda ba da'ö magula ia, ya'ia da'ö si fayaŵa tödö, ba si fayaŵa fangera-ngera, ba lö mane mahowuhowu. Ba sangidengide'ö ya'ia, ba da'ö zotema howuhowu. Jadi, ya tobali famaha'öda, maedo-maedo si no ufaehagö khöda, ba ma'andrö wa'ebolo dödö, ya, ma'andrö wa'ebolo dödö khö ndra talifusö, na so wehedema, ma ba wanutunöma, si lö faudu ba zomasi ami, ma si tersinggung perasaan, bologö dödömi khöma. Ba fatua lö ma'afuriaigö maedo-maedo da'a, ma'andrö göi khö ndra talifusö fefu, dozi so monitor ya'aga ba YouTube Nias FL andre. Ena'ö mi'oro'ö dangami khöma göi. Khususnya ya'aga penyandang disabilitas netra andre, sotöi Frans Laoli, ena'ö tola göi mi'oro'ö khöma dangami ba wanoloni ya'aga, he dalam bentuk logistik, ba he ba dalam bentuk materi, ena'ö tola göi abölö ndra'aga ba wangalungalui khöda si tobali bahan maedo-maedo Nono Niha andre, sinangea tatayangkö ba Nias FL andre, ma YouTube Nias FL andre, ena'ö böi sawuwu furi YouTube Nias FL da'e ba si tedou. Börö salah satu, ya, salah satu lala ba wame'e fondrowö wa'atuatua khöda ba zi bohou ebua dengan memonitor YouTube Nias FL da'e. Andrö ma'andrö khömi, ya'ami ira talifusö si so harazaki, mi'oro'ö dangami khöma, ya'aga penyandang disabilitas Frans Laoli si no bergabung ba YouTube Nias FL da'e, ena'ö tola sabölö ndra'aga, ena'ö si tö fa'abölö ndra'aga ba wanohugö, wama'anö khöda, maedo-maedo Nono Niha. Si manö walukhatada, ma si manö wa wefaoda ba ginötö da'e, ba manötöna dödöma, ba ginötö si ofönama, ba ifuli zui falukha ita ba Nias FL. Saohagölö, ya'ahowu.